Ankara Arena de kongreya hîrîn a îstîsnayî ê AK Partî dewam kena. Kongre de vercu Serwezîr Binalî Yildirim qise kerd, dima Reîsê Cumhur Recep Tayyip Erdoğan qise kerd. Qisekerdişan dima salon hemo dekerde, hemo veng nîbîya, yewaş yewaş bena veng, labelê îtya hemo hareketî dewam kena. Hem serwezîr hem Reîsê Cumhur qisekerdiş xwu de mesaj muhîm dê. Yo meyman ma est, ma îta tede qisê kên. Hem Serwezîr Binalî Yildirim û Reîs Cumhur Recep Tayyip Erdoğan komî yo mewzûyon ser vinit. Proses îtya ra dima sî dewam ken, ma muhterem Fevzî Berdîbek tir qisê kên. Fevzî Berdîbek di dönem îtya ra ver AK Partî ra mebûs Bîngölî. Muhterem Berdîbek, şima xêr omê. Sağ ol, çimû ser. Reîs Cumhur qisê kerd, serwezîr qisê kerd. Kongre tabî 16 nîsûn ra dima, referandum ra dima sîstem bedilîya. Reîsê Cumhur eşken azê yo partî, a bedilnayîş ra dima Reîs Cumhur bi azê partîyê xwu, AK Partî, û ekes bi ena kongre bi serê AK Partî. Sîstem zî bedilîyo. Tirkîye îtya ra dima pê sîstemê Reîsê Cumhurî îdare bena. Ena kongre ra dima şima îtya ra pê senî vînên, sîyasetê Tirkîye îtya ra pê senî aver şina? Ki tabi aracılık şima ma kamuoyu yo mesaj bice. Belê. En başta ma vûn tu hûnê xeyr ûmê kî xwu. In kî yi. Belê. Kî xwu teslim ma ke, va wuhal kî mi vejê. Ondan sonra şi bi serwezîr, yi de ma va ma program dahilî ma yo çî kên. Ma vernê Tirkîye kên a. Îtya yo heta ez, yo heta başbakantî nibena. Belê. Ma kesinlikle ortak karar, ma yo ca birleşmiş bên. Ena dinya dî zotî ra. Belê. Aslında doğru karar ena wa. Îke eme hem ho partî xwu hem 80 milyon olarak ma hê piyorun hak hukuk noktasında adalet adına. Belê. O mesajı êr da. Va gereka ma piyorun hak hukuk noktasında, adalet noktasında eşit ib. Eg wextê ma o tîr bikse, înşallah ena millet ma xeyl bîn ferq kên. Ez îna înon ken, çünkü tu ûnên Avrupa, tu ûnên ABD, tu ûnên ay dewletu bînî, yîn iz eyn zê ma. Yanî ma yîn ra guret ama. Tabî, ena yo rahatsizîye virazyon, vûn qey îna yo gure bûn. Ma zî vûn en doğru yo karar. Doğru kararîye ma çita wa? Yo cad ma birleşmiş bên. Kîyed yo buabî bûn. Di buabî nibên. Îke ma yo buabî ser imê pîya ser, înşallah aile reisi olarak ma Türkiye olarak yeniden newe ra yo harita çizmiş kên. Tabî Fevzî Beg, mesela Reis Cumhur zaf dor va, yanî vîcnayîş Reis Cumhur zaf, ma en sîstem qey îstîqrar wazên, qey emnîyet wazên. Yanî îstîqrar, AK Partî 2002 ra nata hûnê îqtîdar, hukûmat kena, Tirkîye îdare kena, labelê tengasî dîya, tengasî vejêne ver. Wext sermaye rûn, wext aver şey şu tek manî vejîn vernî ay, wazan îno werat. Reis Cumhur zî qisêkerdişî xwu d înon ser vinet. Yanî şima en mewzû senî vînên? Tabî, ay qiseyêk to va, eyn zey de ez teyîd ken, îta yo amac o. Amac çit o? Îstîqrar. Îke ena Tirkîye ma her des serrûn hew yo darbe bena. Belê. Her des serrûn hew yo darbe umayîş, se bon en memleket en azından des ser pê şin. O kazanım ma piyor yo dermiş şin. Ekonomî şin, ekonomî şin, îstîqrar şin, güvenlik şin, her çî şin. İkinci olay, güvenlik adına istikrar. Îta reis onsa, ma o tîr yo çî kên, newe ra ma yo istikrar adına güvenlik oluşturmuş kên. Yanî ma o tîr yo yönetim kurmuş kên, ere tepya hîn ço ma ra xeversiz nişkon gizlî yo gure bik. Eg wexta pê gizlî mişoru bikse, pê gizlî guro bikse, tim derdê ma ho bernaye. Ama îke ma hîn zûn kum ho kunca, kum ho sekon, dest kum ho kum cewd, ma piyoru sinasnê. Kum yo hareket yanlış kerdse, ma milî ra tepşên. Ben Reisê Cumhur reyna qisêkerdiş xwu di va, va ez îtya ra pê yo xeta bikir, heto îtya mi çi gurî kerd, va ê yo kişt di durunî, mi ra hesab bipêrsî. Zaten eg vîcnayîş virezîya Reis Cumhur yo ten, milet nê reyna rehet eşkena hesab bipers. Evet. Ena mesela yo, yon îz Reis Cumhur teror ra bas kerd. Va ma DAIŞ, FETÖ, o PKK, ma înon mucadelê xwu dewam kên. Yanî en sîstem newit, îtya ra pê heto mesela 2019, en mucadele sinî vîyarên, şima sinî vînên îtya? Îke tabî qisey to hone ma teyîd kên, reis ma vûn se. Yani o tür yo istikrar noktasında gerek a ma yo güvenlik oluşturmuş bik. Ma gerek a ma mesela terör noktasında FETÖ, PKK benzeri gibi nokta. Hatta eğer zerre devlet iz yo ne, paralel denen yo yapı be. Yani en yo FETÖ ne? En PKK be, ay binu be, ay binu be. İke bunun düzenleme noktasında bunun aynı ma piyoru yo ca toplamış ken, ana saatla tepya zerre devlet iz ma istikrar oluşturmuş ken, millet ho istikrar uymuş bena. İke ek devlet de istikrar çinse millet seni istikrar kuramış kena. Mümkün yok. En başta yo reis cumhur vun uca yo açık mesaj don. Vun en guru birinci derecede ere tepya sorumlu ez a. Wexta xeta bi şima mı ra başlı ki. Ek yo merdimin açık çek dunse gerek a ma hin nêters. Ere tepya vun wexta mı xeta ker şima karşı mı dikilmiş bi. Ona göre şima vun en gure ti yanlış, ma en konu karşı tu d beji. Vun sarı çimu mı ser. İşte en çit o, wextê ma tepi ra sorgulama kese hatu bin, o wext bin razî bon. Ek ti tepi sorgulamiş nikse, ti bin de baştikse, o zulum. İke wu vun mi ra baştike. Hemaltî mi, xizmet mi, hurmet mi, saygı mi, vun in pîyoro esken, ere tepira yanlış mi, vun sorgulamiş ke. Aya dakika şima dest nûser, mi uncî hesab. Peki, wextê ma o tîl bikse se bo? Ene millet güvene yanî se. Zê Hazreti Ömer adaleti. Belê. Înî yo? Gunse Fırat kenarı gun yo mîyeşna bîn se hesab yo ma ra sormîş. Ere tebe ma hesab îra sormîş kên. Wiz onun hesab razî ya. Eg ina hesab razî se, înşallah ma vun ma îstîqrar tepşên, pê îzin Allah. Tabî yonî mesela ra bas ke Reis Cumhur mesela va, yewî Avrupa, hatta eka fasil qefilnê, eka biya mudaxil siyaseta Tirkîya, ma ra vona, ma şima qawil nikîn. Reis Cumhur mesela va, ek şima faslo kênî akerî, ek şima anikîn û herkes vun cade xo, herkes rêrê xo ra şûn. Yanî en sîstem new, Reis Cumhur bi serê partî. Bir kere pê munasebet Avrupa û Tirkîya sinî çi bi? Ki birê xo ra çî vaj. Aslında ma samîmî yo millet a. Belê. Kum wext dest ma samîmî tepiş, ma hurmet kên cî. Kum wext lew ma dest a, lew ma çima ma lew dest a. Kum lew ma dest a, ma lew nî linga. Belê. Îke poncas ponc sera hê ma fek peri bekletmiş kên. Talı, yani gerekçe çu, sebep çu. İke ta Avrupa qayt ke, vun ma şima nige, qen nige, vun ma inan şima ra şima nige, ma din şima ra şima nige. Allah, Kur'an, Resul ser ma şima nige. Peki ay bire bin bahane. İke ma vun se, ma vun en konu waqtı yi istikrar noktasında ek vaj, demokratikleşme, insan hakları, temel hak, hürriyet, in noktu. Ma ra çita wazense sarî çimu se. Qey huzurî Ewropa nê, qey huzurî miletê xwu, qey huzur ma. Ma daha cuwa ver mesela her konu yo istikrar ma ulaştırmış ke. Ma sürekli belki ya, belki ya, belki en sonu me yo cevap se, va gereke şima hep bölünme. Terör şima gereke daha yumuşamışık, daha esnek davranmışık. O verba terör mücadele, Evet. Kanun î va, çi kanun î tepeye bonci. Tepeye bonci. En çito en vun taviz bide, ödün bide, vun wa hatu şima parçalamışık. Ma zî ena millet hîris çoras serra ha en çî uncena, en terör belası. Yani ma pîyor birey yo bîn. En memleket Kurd, Türk, Zaza, ma pîyor aynı Allah, aynı peygamber, aynı Resul, aynı kitap ma îmun ard pê. Qey ma gereke yo bînû buer. Qey ma gerek yo parça. Çita şima wazên? Şima vun insan hakları, basın, TRT, en televizyon. Bu en TRT şeş. Yani en yo nimet niyo. He? İke mahit kalci. Tabî, vercu yasak, mesela yasak, zon ser, yasak diye vera, wext AK Parti zon ser diye vera, eğitim ser, yani tahsil ser diye vera. Aynen, aynen. Avrupa. Ma, işte bu ma TRT şeş ke, ma vat dil xu kalbi ke, zun xu kalbi ke, lawku xu gueştarane, diyarı xu gueştarane. Şima sekên bike, insan hakları, demokratikleşme, ma pîyor ödün değil mi de? Ma va ka ve birlik, beraberlik ena millet bozmuş meke. Ena heta va, Avrupa buna ne? Gerek şima birlik, beraberlik xu bozmuşik. E ma birlik, beraberlik bozulmuş, şima istikrar nivînên. E wextê Türkiye karışmış ise şima şîn, şima yekle yasun bên qey Hewbunce Suriye çar ponc milyon mülteci Türkiye. İki ma beru a in çar milyon Suriyeli mülteci. Hê Avrupa, Avrupa ne wey? Valla Avrupa park et. Ama bu bir ma yine de ita kapı kulu bekçilik et. Ma xizmet ke, ma vahar becen, ma madden manen destek ke. Peki Avrupa qe en konu duyarlılık nimwejnana ra nivna Türkiye te en zahmet uncana eza kıştet bit. Tabii mesuliyet kun yer ca mesela mülteci tepeye giriyor Türkiye. Aynen, aynen. Labelê mesela yin va ma yardım kên semed mülteci yo ponc milyar euro. Va ma dön labelê hem yardım ki da. Îno mik nê peru dun, nê toyê dun, nê çik dun. Ayak yin dest bise, hetuna yin dest be gişt kuenci, hetuna yin dest be birlik ma bozmuş ken, hetun yin dest Cumhurbaşkanı yin yiz va. Va en konu gerek ma duyarlı. Va gereğin ma dağıtmışık. Ek va ma yo bise, va yin nişken karşı madvin. Hetuna yin ma samimi, ma yin samimi. Yin ma dürüstü, ma yin dürüstü. Ama ma dürüstü, ma samimi ne? Ana millet çi zarar yin, kum bir olsun, kuma devleti olsun. Ma hatu er içişleri noktasında ma karışmış Fransa bi, İngiltere bi, Almanya bi, ma çi teyin müdahalik yok. Ma çi teyin gıştu işte. Ma hatu er yin çi ta ki olsa demokratikleşme noktasında öneri ard, ma zî va ma zê şima ken. Ama yi vun ne? Mar en ne? En tayb, şima peki seke vun yobîno bikişê, yobîno rahatsız kê, meverdê huzur wa şima de, hetuna ke, hetuna peynê Türkiye bir. İşte en peynê Türkiye er Recep Tayyip Erdoğan ita nokta koymuş ke. Ve istikrar noktasında eza yentiya ve birliktelik adına ma gerek en guri halbik. İnşallah ma halis kên, pê izin Allah. Belê, Reis Cumhur yone çira bas kerd. Mesela va wext zi hendekin terör waşt Türkiye timyona keri. Bir 17-25 konun verin ra nata. Va waşt pe hadiseyona terör Türkiye timyona keri, istikrar bixerpini. Labelê va ma pê destik millet ma înon rê musaade nîkerd. O ma ena ser binê qisê biker. Eka 16 nîsûn dîz referandum mintiqat mesela Bingöl, Diyarbakır o mintiqê Rojvetî ziyedî ra reyî vejê. Yani guerî vijneyşûn vêrno. Mesela o destek da ena en referandum. Yani ena kongre ra dima mileta ma sî vînena. Yani Çolîg ra, Diyarbekir ra ma vaj sî Allah razı yok. Konu zaf hol ti değinmiş bir. Eg o istikrar çin bî se, er en referandum süreci nîvêrtîn tizî. Er şeref ena partî, şeref ma Kurdu xelisna, Zazu xelisna, o bölgü xelisna. Qe? Çünkü ma wahar vejê, çukur siyaseti de ma uca yo karar guret. Ma va en Kurd gereka îtya zulüm nivin, en Zaza gereka îtya zulüm nivin. Ma devlet olarak, hükümet olarak ma va ma hê ver şima de. Merak meke, en konu çi gerekmiş ki onse ma dest uken bin kera. Vatandaş güvenmiş ma bi, inun ma bi, va ere tepya ek şima en konut kararlî bise, va ma zê şima. Hatta etpira çi var, ek tereddüt vatandaş yüzde 100 emin bise, inun bik mesela Bingöl yüzde 70 ni yüzde 80 guretin, Diyarbekir yüzde 32 ni o 45 guretin. Yani hummaz tereddüt millet oz ama ez inun ken en guri dima, en guri dima, en kongre dima, inşallah pê izin Allah ma ay bölge daha önem duyunca, özellikle en cazibe merkezi tuzun, yani 400 henzar merdim iş imkanı sağlamış kon. Ve hatta kar guri hol bise ena millet unyene guri xwe. Tabii. Ma bölge halkı olarak millet ona se bunun tek amaç ma hükümet ve istikrarlı, kararlı ve ver millete kudvin ve ver madvin ve destek bi ma en terör noktası ma pa ma va hakire yen, qe hakire yen. Bu aya bölge cevap ver mesela katılım noktasında bizi Sayın Binali Yıldırım açıklamış ki, va cevap ver mesela yüzde 30, 40, 50 katılım bir. İki çak katılımcı da tutun sıfır. Belê. Îna şorse, hîn ço nivêjin ku qe qîş xapiyên. Yo fayde nîte. Fayde nîte. Senî fayde vînen ya? Eke qe Allê, ez sîlah gen ku, ez şim ku, ez gen qîş qîş kişen, ez wayê xo kişen, birê xo kişen, dadî xo kişen, ene kuş. Ek meslê Kurd gerçekten kayıt meslê Kurd yürümüş, wa bir meslê Kurd ma pür ya gen. Kurd inançlı, Kurd ahlaklı, Kurd faziletli. Kurd en konu inanç noktasında Kurd vun Allah Resul Kur'an noktasında ek ti wextê cadimi mı se eza tua. Ama ti cadimi nimi se ez tua niye. Herhalde derin program bikit ma zor. Beni Feyzi abi yo mesaj şima peyin Mesaj ma birliktelik noktasında Allah cadimi ak memleket olarak ma inşallah. Eg ma yo yumruk halinde biyê yo cese, înşallah ne Avrupa, ne ABD, ne en, ne uca ma baş nikên. Ama akıllılık noktasında gerek ha ma qedir qîmetî yobînû bizûn, gerek ha ma değer bi yobînû. Kurd, Türk, Laz, Alevi, Çerkez ma pîyor birê yobînû. Allah cadê ma pîyoru açık. Allah der heqî ma kuma xeyra bik. Allah ena kongre ma xeyrlî. Ma şima zaf zaf teşekkür. Ma şima teşekkür. Hürmet. Şima ma rê iştirak kerd, şima şeref dana. Allah yar ve yardımcı şima, Allah muvaffak kir. Temaşagerê ma yê delal, kongre dewam kena, neşriyet ma zî îta qeydîyen, xatirê şima weş war bimonî.